Nuna maytacuna, llapan llapanwan alli junaq. Noqa calla Barreto Guamán Linda Azucenam, shallamu Guamarin marcapitam. Yachacoq wayillapa jutinqa Micaela Bastidas Puyucawam. Ari, que jutiqa allapa alli warmipa jutinmi. Tsemi noqallacuna allapa cuyacuya. Tetecuna, mamecuna, llapequi nunacuna, canan allapa llaquishqam ichicta rimacaramushaq yarpenita. Quenomi, wiyarayämë. ¿Imanirtaq canan wamracuna, maytacuna oqracayan mana alli cawaquicho? ¿Imanirtaq canan canan marcallacho wamracuna, manaraq winar pishi pishi wamracuna washcuta allapa upuyan? Llullu warmicuna, shipashcuna, llullu ollqucuna pasepa lluta lluta cacuyan. Mananataq tetancunatapis, mamallancunatapis cuyayannatsu ni imata. Waquincunanaqa cawacuyan suwacur suwacur, ulicur ulicur, pasepa qela qelallata cacuyan. Imatapis rurayta munayannatsu. Awquiscunapis, chacwascunapis wasata rimanacur chiquinacuyllanataq cawacuyan. Canmi balaq nunacunapis tse autoridad niyashqan, pecunapis jinanomi cawacuyan, puedeq puedeqllanataq cacuyan. Mananam shonquncuna cannatsu nuna mayintsicpaq. Uryacantsu, miquicuna tsaquiquecan, wactsacuna mallaqayan, pishipayan, patsantsic wanuquecan, allapa racshacunata jitapashqam. Rajuntsic yana llaquiquipaq, mayucunapis tacshayäquecan. Ora malalan, ora machachan, pasepa llaquiquipaqnataq. ¿Imata ruretataq pensantsic, mamecuna? ¿Imatataq rurashun? Tse celularcuna, tse internetcuna pasepa allitsu cayan. Pecuna manam waquincunamanqa yarparäyantsu. Waquinnincunapis nestëcäyanmi. Juc wamra, juc qeshyaq, juc tayta, juc warmi nestëcäyanmi. Tsecunam nestëcäyan. Tsemi noqantsic quiquintsicllaman ama yarparäshuntsu, waquinnintsiccunamanpis yarpashun. Tsemi noqa niriyaq llapallequicunata, quiquintsic pura cuyanacushun. Tsenollam cashun. Ama llutantaqa rurashuntsu. Canan noqantsic alli alli cashun. Tsenomi cushi cushi jatun